Tawhta popiri hlana va ne he va ta, chakha tawhta MTP tawhta vaw pazi ta. O, katan kata ji pha ta min he lama be ta se la. Independence Day celebration i 80-na pa eima hmâ hana liata, Khazohpa bie eima pachâ awpa cha, signal vaw rei sala. A pa ta bom chi bie pita, Hlazo Nawbo 127-na, cha 3-na bie he na chi pita. Chatawhcha Hlazo Nawbo 127-na, cha 1-na bie he na chi pa o chao. Tahmâ Abeipa bie pathaipa reina bom hnei sala. Abeipa chata hmâ ru ngaitapa zy maniah tu pata, eima ly ngaita kaw. Hlazo Nawbo 127-na, cha 1-na bie vaw rei pa sala. Abeipa ta a sa vei khiahtala, a sa pi pa zy chata ama hria pasa tha chi. Abeipa ta khihpi a vaih vei khiahtala, a vaih khiahtala, a tha tha chi. Tha haw, Abeipa ta thei ko ri ho chi to tu ti cha haw nam ni so. Amen. Sa na ko hne sala, amen na haw. Eima ko eima ti chu cha, eima ko ne cha ne di pa. India sawhkha ma fi na ba, a si sa ko le di ba, a ti ni he, Independence Day zo hma ti o ta, i 80-na hma ti o ta, ai hra ta ta, he ben ta len he ta, si zu ben ta len di ba, em ni kum no zo hma ba ta, he program zo hma ti o ta, kum tin ta ko ko su ho ta na, kum tin le na a ko chi ta, ama so zo, ama ti te zo, ama tu zo du, ti len ko na ti se ta ni he, he su len he ta, ema program zo a tha ba di ba hma ti o ta, men sen ta sa lo ma sa pi ta, Kawhna cha ti pa, a ti eima program a to o chan nge si ngai dawh ta. Support ti ni ni zo a to o cha pi ta. Chairman zo chi than ro le ta a hi o chan nge si ngai dawh ta. He games eima he o le het nge si ngai dawh ta. A pi si ti na zo, viva a chi da ta mo na zo, saba chi le na zo, re na zo. Viva chu zo du, to to ne sam ku a long ai dawh ta. He eima program he, nam to khi ho ta a chan zo chu. Ri nan tu khi bi chi tena, a lon bi ri chi tena fourth ko, Isu Krista mi chen bi ko he. Amen. Chi khi sa ma he ma, MTP president kha ngi si ka, la bo bi la, bi sa to, tum han ko so bi la. Sa na ma bi do. Ma divorce ni ma ba chula le ta ma lam bi bo ta khe cha ta ma he ma khe so ko ma khe si ba ki ko na na don bo pi ta ma tha ta ni aba ma sa na he ama le tin bo pi pa ha. Ko chim ba ta, ko ti no kha, ko he bu za bo, cha kha ta ta, rai za ta sala, ni bo te ma za sala, a pa chi la ta, de ri na, su ti na, za ta bo ti, a chao. Atani India ta khih tlaina ba, mi ngôh to ta a vaw hmuna ba, ei sawpangawhna ba, advance ta eima hmâ hana ba a ni kham ni. A lawh palôh tlâh ngâsâ ta, he khih na bai na tlâh manu zaw. Thina na bi pachâ ru zaw, ao tlâh lei ta ta, a ni kham ni a hmâ thei aw ta, daihti phapa na ni phapa ni pi tu ba, eima Khazing hi cha ta, eima lawh na bi ao sala. Atani he, ke i padi sai tla ni he ta, he India independent, khih tlaina a hmuna ba ni, ei 80-na hmâ thei aw pa ta, Guest of Honour eina ru vi he, a phu lei vaw ta ngâsâ na ta, he liata na khih khih tu ba, VC nu paw no na ta, Organizing Board na ta, ei hre la ba pachu tu no zaw de chu la na ta, MTP na ta, MSO na ta, MCHP la len cha ta, a lawh na bi ei vaw ri me se ba cha. Cha lei khô ta, he khih na ra, kô 140 chô mi thi lei ta a vaw pie tu ba, eima nu na eima paw zaw, cha lei khô ta, VC nu paw hmê tam no na ta, NGO liata a vaw hre ta ba, MCHP liata a vaw hre tam no zaw de ve ta chu la len cha ta. Atani he a lawh na bi ei hla me, pie thi cha na cha, he khih na bai na tlâh liata khih sahra ta, a khih haw chahra ta, manu zaw lu tlâh ngâsâ ta pahra thei aw ta, ne khih khih tu ba na ta, sai ne hi tu no zaw hni bi ba, hmu lei zaw, hmu thao zaw, table na ta, kuli na ta, khaini zaw chu la le ta, a lawh na bi ei hla me se ba cha. Cha lei khô ta, he khih na bai na tlâh le ta, nu hmi ba na ha ra ba, a chi lei ba, ve ba na ta, u no hi no a hni lei ba zaw, chaku chavin rai hre ta, a thana zana a hnin su, a hnin ba zaw hmâ ba ta, he khih na bai na tlâh le ta, em nu na paw, MBC nu naw paw naw cha tu naw zaw de, ve ta chu la len sa ta, atanoh he, zana a sa chai ba, ei hla ba cha. Cha lei khô ta, atanoh he, India khih tlaina eima vaw hmuna ei saw charina ba, hmâ ngâ he pi ta, cha lei ta, eima thu te naw zaw ta, eima hawh, eima chai ta kha, na hmâ ta, ei vaw ri thei ngâsâ ta. Atanoh ta he, Chheihlu khih na bai na tlâh lei ta, India khih tlaina eima hmuna, British ku taw ta khih tlaina eima hmuna Rising Day a hmâ thei ba, a ni kham ni, a hmâ thei aw ta, a vaw ki te tu ba, MBCP na ta, a hre la zaw de, ti na ta, he lei ta, Organizing Board lei ta, eima hre la ba, MSO la, MTP, M chawpi naw zaw de, ti chu la len ta, a lawh na bi, ei vaw la me se. Cha lei khô ta, eima pachu tu ba za chi naw zaw de, chu la lei ta, he lu thei thei na ta, than za baw thu tu zaw de ta, eima student naw, atanoh he, India Independent ei saw charina, a lawh palôh tlâh ngâsâ ta, a ni kham ni, a baw hmâ tu zaw de te, palôh tlâh ba na, a lawh ngâsâ ba ta, ku hi ngâsâ ta, nama hmâ ta. A lawh khih na sa chai ba, ei cha hla chai. Atahmâ he ngei chi ta ta, India Independent Day, Chheihlu khih lei ta, eima Organizing Board naw ngei chi ta ta, a baw tu bi la pakha. Eima chawpi ma. Kha ku. India Independent Day ei saw charina, a lawh palôh tlâh ngâsâ ta, ku hi ngâsâ ta, a hmâ aw ta khih khih na sa chai ba, cha hla ta. Ama he, ei vaw pa. Ki chi ta ta he, chao ta, lom di rin cha ta, ei vaw hla bi cha e. Ama he board la taw ta. Ama sangin ku kin ku churu ba. India Independence Day organizing board taw ta represent na kha in yo sam he ta. Ama he board la taw represent ne yo ta ama he board taw. Zofikam kum balama he sala represent he kha taw sa. Ala baw hi pati la he. Zopi, awa topi sila. Topi present na, awa hi ta MTP class taw ta naw topi sila o cha sala. MTP class ka ta ta HOP class naw opi sila A vei sâ no kha, a tu ma, a khi khi cham le, wo ngan yeu sala. Taha he, ma ki chang lai ba, ta ki wo pe pe ta, ki re na, ta ki ani ku de ta, taha no te to. Ama he ta chai le ta, I-Day night program pahaw na ba de i hete rok rok sa te sai sila. Atahmâ he India Independence Day gam two night awareness campaign program cha khi ta zo pi zo te. A lawh ngâsâ ta ha aw ta, ma he ei vaw pa ha. Eima daihti paphilihna ta, bie reina pachhihpa ta, pasisapa cha sala. Pha khatna liata, India Independence Day, ama hawhta, organizing board ta, palâna a vaw pheikhei na, ngâ man liata. He program sôh ngâsâpa, atazâ hawhpa daihti he tei thei awpa ta, organizing board member nô zy, hi khina ta sai khina ro ngâsâpa, invitation pa ta, he te ta, ama chô liata alyna bie reih ta. Pha nina liata, eima chief guest, Puhpa Albert Tisa chu MDC Chakhei, Puhpa, nata eima guest of honour, Puhpa N Bakha, headmaster, Government Primary School Chief, nata resource person, eima pahno nô zy, Pate FC B Zualai nata, Pate N Bin Hesa, nata eima guest of artist nô, Laipho B Priski nata Puhpa Z Biratha chô liata alyna bie he te sai liata reih aw khi ta, eima program he eima pasina hawhta, ha ti aw ta, a ri i vâ, eima hi bie sina hawhta, tala he daihti liata, hi kha, ama he zy hi khi the le bie hi si ta, ama chi khe chi chai bie khe cha, a ni tu le le vâ ta, ko tu le le ka sa ta, chi ni nô zy te eima ko na ko zy, mane ti la su ta daihti chi ni liata, mane nam tu khe vâ ta, he te sai liata, pha ni liata, chô liata alyna bie ei bo ri ni se cha, pha tu liata, atazâ ta he stage pha ngâsâpa, he hawh chyu taw ta bie reihna awpa daihti he keimo zy châta, eima thei chô liata, a lei hawh ta daihti he, ao thei ko vâ tawh ta zy ta, ko pi ta. A phu le mo ta ngâsâ na ta. Eimo aly ngâsâ he, chyu taw ta bie reih awpa eimo cha he. He eima space ngiah ngâsâpa, mane a chi tu nô zy. MSU France, chi tu ni ta aly bie reih thai awpa ei pa ta aly bie. Ko ri pa ba ko chhâsala, cha ka pa cha eima alyna bie ka reih na ka ko chhâsala, cha tawh la atazâ ta member sa chi ba he liata ba ko zy ti ti lu chi kha. Khatarai chhâsala, he program he a su na si na ta ama na si he, eima palôh ru liata pahe si ta ama re aw khi ta, he hawhta program ko he eima khi ta ti leipa ko ta a tu ti liata, su du pi hawhta ama noi chu hawhta ta le he program he, eima ngâsâ ta he, zawpi zy eima wo ni thei aw ba a pha pa he ni ta. Awareness he pie mo ngâsâ pi ta, mei pakha pie mo pi ta, chi kha pie mo pi ta, khi ta pie mo pi ta, râh pie mo pi ta, za awareness pie aw ta, za zy ko thai ba. Awareness zy pie ta ta pi ti aw zy ko thai ko pi mo. Kimi ni kimi ta awareness a pie ti ni pi ta, a thai ba mo zy pie mo ba ta zâ liata he, he Chheihlu khih tawhta khih nata râh zy pa bie ri si ta. A te ni Chheihlu cha cha, ama palaiki ngâsâ mo zy cha i ta, ama daihti sôh ngâsâ zy a pa, a pa ta pa ru ta, ama palaiki mo sa zy, ki te ta, ta ki na mo, khih ni, khih râh, khih râh liata mania pai ta, sa he, ama he zy bu pi ta, ma lo sa, ama chô liata alyna bie bo reih si ni ta. Khi zy liata, zo ko ram ka pie ve zy ta, hi o zi ka pie ve zy sa. Awareness pie mo lo zy a sôhzie zy, motivation campaign pie mo lo zy a sôhzie zy pahe ta. Mi hi la a thai mo zy pha, su du pi hawhta pi ta, su zi si pi pi si la eima chu ka, economics ne bo lâ sa ne bo achu pi la, si se lâ sa ne bo achu pi la, thai na lâ sa, lim na lâ sa ta ni chu ka, ha ni pi be pi lâ sa ne bo achu pi la ta, a thai mo zy pha, su du pi hawhta, awareness campaign ti aw ta ma. Atazâ liata he Chheihlu khih râh zawpi zy, he program eima tu he, zawpi zy ta a nô ngâsâ ta ti aw, ama di ka la, ama râ ngâsâ te he, in ta ti mo ta. Ha ku, eima ta chô liata tu thei paw ti, tu sa thei paw ti. Ku khazia daihti eima pie taw hi zy eima tu thei he, hi thei cha ve, cha ho ma cha. Sa ba sa atazâ ta he daihti eima hmâ he, ama chu ngâsâ ta he, eima pie aw, eima su aw ba. Pi mo wa sa ta pahe ni ta. Khatarai chhâsala, a thu taw ta cha ta ka. Resource person nô zy, ama bo du daihti liata ama bie zy pha ta ta eima nahthlie aw ba. Atazâ liata he, ei châ bo hoh pi ngâsai, ami su khih nata râh châ paw châ ba ta, ko chu nga taw pa sala, a ta le bo ta a tu ta. Khih nata sa nga ta, mei pakha cha ama pha fi ben na ba, eima sala na kam na ta. Eima pha fi ben na zy, khi zy khi ni e to te ma bi ben fi na zy. De ti mi ne chu lo he, de ti has kon he cha, e ti ta khi ta wo ngâsâ pi ha chi cha ga de ti ta permit se be. Cha pa ta zâ liata he, nô paw nô zy, LSU nata institution nô zy te, a bu ka su te he, program he a cha le ta khi ka sa te cha le ta he. Ye ni te khi o, khi ka sa cha pa ta, eima su thei aw ba, a pha ngâsâ pa he ni ta. Cha zawpi lâ liata ei châ bo hoh be cha, cha tawh la he program eima hmâ ha aw le ne ta, khatarai chhâsala, zawpi zy a tu de ba, hi ba, zawpi au tho ba ne ni ni ti zy a tu de tho ta, au tho aw le ne cha ba ta. Keima ta VC ei châ chô liata, ei bo châ pi mo wa sa ba. Ki ma mi ka e tha ru so ta. Ha, e la la ha ba ta, la la ma o, ba de ki su le ta, i su he. Cha, pa kha ba za le ni. Cha le te bo yo ki na sa ni ta. Pathaih he sa. Pathaihna he khizaw ta pachâ pi mawh ta, khizaw sawhkhâ zaw ta ti ta pachâ pi mawh ta. Pathaihna lachâ liata hmâ la aw tah ta, a pawzaw ta pudi ta, World Health Organization zaw ta padi ta ta ni he, khizaw liata sawhkhâ ni zaw ta a bu ta su ta pathaihna lachâ zaw ta, su lu pi zaw ko ta hmâ la na am si khi nga he. Chaw ra chi ta, ei Khazi bie zaw chami cha kha cha Khazi bie le chô ta pathaihna he Khazi bie na cha. Pathaihna bie ta Khazi bie he ei bu ti bie aw si. Bie bie chô ta mani chi ta. Chavâta pathaihna he mei ti ta ei pi mawh cha, a khi le ta ei pi mawh cha ta. A pi mawh le pa pa mawh ta pi. Chavâta cha ta, ei mani ti hin le ta, ei mei pakha, ei mei chu kha, ei mei chu, ei mei te ta mawh ta. Pathaih lachâ le hi ta ba, mi lo ba. Cha le hi, he le ta members a ba mo zo ti ti a cha mo ke ya sa ni ta. Chaw a pu li ba he, chaw pho ta in pu pu li ba he, chaw pho sa ta, khi a mo pu khi ba sa. Chaw pho ta in pu pu li ba, senior la na ba khi li le ta, chaw he, chaw pho sa ta khi le, a ho ta ni le. Ziza pho zo, ma ne pi tu le ta sa ta. Chaw pho kami te in pu pu li ti ke he, kimi sa ta khi ne la ta, a ho ni ti ke sa. Sara, kuva na chai na zo, mi ni mi ni na zo, mi ki na zo, a pi ni le pi pu li na pi te, na ki ne me ko te mo thau ta cha. Khi le ta na ta, mi ko pau zo, a pi go che ta ko le ko le ta. Kha le ti zo, a bo i ta zu ti ko tu le ta. Malaria zo ti bo ta chaw pho sa ta khi ne la le ta, ne pi ti la le ta bo. Cha ba cha ta. Khi se na lachâ le te, ei ko pha, a ta ne pha ta khi se na lachâ le te. He ei ko tu be ti na. Cha si ba ni kha ma malaria ko zo ma bi be ti na, cha pathaihna lachâ le he. A thi ka ma la na be ti ki be ni si da. Chavâta, a pathaih ei zo tu ti te khi ta he, ei ma han se ma ko ma cha ta he ni si da. He ni ni ta chi ni ki. Ko zo pi te khi ki ni ni ki he ni ni si da. Tah he, ei palih tu le kha ti ne ra a ti ta. Ei ma khi ne ra he ko sa la. Kha ti ne ra ta. Ei ma thu na, ei ma cha na cha he, ei ma khi ne cha he. Kha ti chu ta. Khi ne ra a pa hu tu ba ra ta, a pa hu tu le tu ba. Cha le ta. A pathaih tu ba, so ti ti sa cha si la. A pathaih tu ba, ei ma cha ni ta, so ta, a pa hu tu le tu ba. Cha cha ni ho. A se si le. He ti sa le na. Ei cha ho khi ne sai. A ta ve sui, ei chu le, a mo zo te te bo ra pi ta. Ei pathaih, pathaih ni cha, a pu ve thong da ta, ta ve cha ma le na ni mo. Cha va cha ta ve sui, a bo ra pi ta. Cha bo ra e da, a mi ni na ho ma ta thos ko da, cha ve. Ei ke le ki ta da spi le se ne pi ka da. A fi ni su le te fi cha. Cha he a film su le te film kha cha ke a pum li ma chau ko cha te he mu tu ko ma na te. Cha ba kimi ka khi le na ni pa ni pa zo. Kimi kimi su kha a pum li cha ke ni ki mo. Cha ba cha pathaihna lachâ ke he ta thi ta. A ta ni pa ta pa thi ba la ve ni si le te he. Cha le te cha mo khi le sa cha. En program he. A za to ta. Mau la za cha te ta. A lo la sa ma la ta, lai thi chen na ho ta pha ho ta so tu ti. Re artist no zo ha bo sa i ta. Khi hi la le zo ta, guest artist, guest artist i ma tu no zo ha bo tu te ti le chi chi la. A ta ta ta. Ma lo ta o pi mo cha cha. Zo pi i mu ko cha ta, kai na ko ti ka o cha na ko ti sa. Chairman sa lo la sa. Singhu kha ama ma pim cha khe cha. Rakha thlam kha amai ne bom ha ba ta le su le ta. Cha khai to ta. Host no kula le ta dai ti bom pe pi ta. Host no ta. Ama dai ti khong ne bom. Si tha ba o cha o. Khe ta ta ha me so cha singhu kha. Amai kule dai ti bom pe ta.